Alright, alright, alright. Telah lama hilang dari belantika YouTube Manado. Kembali lagi bersama saya, Renaldi Gilbert. Tenang, tenang, tenang semua ya. Welcome back with me. Tenang. Shh, shh, shh. Diam. Ah, bagus. Welcome back with me ya, Renaldi Gilbert, my gengs, my boy. Bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Seperti biasa ya, saya balik lagi ya bersama kalian, menghibur Anda ya, seperti biasa. Sebelum menipis, jadi bikin video dulu. Di video kali ini kita seperti biasa ya, kita lia meme-meme ya, atau kata-kata, atau bagaimana, lia kita so bingung. Pokoknya torang mo lia itu, my gengs, my boy. Torang cuma mo cari hiburan di internet. Dan di sini torang mo lia di Instagram. Mari kita lia yang receh-receh di Manado, alright? Kita pe birman waktu paitua singgah di rumah. Kepo skali do dorang, kong dong mo bacerita do, eh. De pe paitua ada karja apa? Bawa oto apa? Hah? Serta bawa oto bagus dong bilang masih kredit atau so lunas? Bawa motor dia, hah? Bawa oto, bawa motor. Bos butul jo de pe paitua. Seperti biasa ya, selalu ada jalan, selalu ada celah untuk bamulu ya. Iyo kata laki-laki gagah itu playboy, laki-laki biasa itu admin akun meme. Kasiang, mereka memakai akun anonim ya, untuk tidak menunjukkan wajah, malahan dorang jual karya. Bagus. Kita lebih suka ini begini, yang bikin akun meme. Karena dorang jual karya, bukan tampang, ya toh. Yang cuma modal tampang ngoni. Nya skill ngoni. Manado memang dikenal dengan kota tinutuan. Tomohon memang dikenal dengan kota bunga. Bitung memang dikenal dengan kota cakalang. Ngana memang dikenal tapi tidak dianggap olehnya. Ngana memang dikenal tapi tidak dianggap sama sekali. Sapa do ngana? Hah? Bisa ele kong susah. Pa ngoni pe babatamang pasti ada satu kampret yang selalu merusak foto. Aha. Selalu ada yang merusak foto sama so serius do, eh. Da lia ngana da love tape foto bekeng suka mo bilang love you too. Memang receh. Ini komaling so talalu receh ini. Apa ini nga pe maksud, setang? Kita nda ada kendaraan, muka pas-pasan, apalagi doi. Mar kita pe cinta nda mo abis. Ngana suka mo jadi deng kita? Dia coba dapa tatawa. Kong dia pe mau kong? Ya, mundur. Ya, mundur. Mundur ngana. Ah, nya kelas ngana. Ah, musti style babadekat do. De pe proposal do mo badekat, kita nyanda kendaraan, muka pas-pasan, apalagi doi. Lebe bae ngana nya usah hidup, bro. Setengah mati orang tua mancari for mo se skola pa ngana. Kong serta lulus upload foto deng paitua pake caption, "Makase so batamang akang dari nol." Yang batamang pa ngana dari nol, setang, ngana pe mama deng ngana pe papa, eh. Kalo bahasa Manado bilang supaya lebe bagus, ngana pe mai deng ngana pe pai, eh. Ngana do baru dapa rasa tu cinta sejati do, eh, mangkage cinta ngana. Kong so bilang do, torang dua kak dari nol, eh, makase so batamang. Aduh no. Wawancara kerja. Coba perkenalkan diri. Nama saya Bernard, Pak Berti pe anak. Oke, selamat bergabung di perusahaan kami. Sarkas. Ordal ya, orang dalam. Namanya ngana orang dalam maso, bu. Percuma nga pe ijazah. Langsung eh, de pe straight to the point. Pak Berti pe anak. Jodoh itu so diatur. Jadi kalo ngana belum ada jodoh, berarti ngana setengah mati mo diatur. Oh, kata-kata yang so biasa kita lia ya. Dan STD, standar. Sayang, ya sayang, sayang do, tadi pas so mo pulang ada pegang tangan rupa totofore deng basuar dingin. Biasa jo kwa sayang, biar le torang dua baru jadi, nda usah gugup. Kon dia balas, iya sayang, baru skarang kwa dapa par yang bapangge bajalang mar nyanda makang. Totofore lapar dok dia itu, bukan totofore gugup, setang. Mah dok so nae, asam lambung so nae, so mo mati dok, jantung berdebar dok, itu bukan karena ngana, karena asam lambung so mah. Malam Ivan, so move on jo dari pa kita? Iya, aduh, masa kwa belum? Ngana komang se tinggal pa kita karena so sanang-sanang deng dia. Nya enak le, kong so ada maitua jo ngana? Malas. Sekarang parampuang gaga cuma muka, kalakuang nyanda. Hi, sapa bilang? Buktinya kita nda. Meli, kiapa Van? Yang bilang ngana gaga sapa? Yang bilang ngana gaga sapa, Meli? Ya? Ngana yang selalu berjuang supaya nda dapa tau bahugel. Bagaimana? Aha. Cet, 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 cet. Oh, asik deh. Memang. Selalu berjuang supaya nyanda dapat tahu dang tu salah. Oh, itu ceks. Pacaran kasiang bisa putus, pernikahan kasiang bisa cerai, jomblo kasiang bisa apa? Dong pe bisa cuma basumpah, mudah-mudahan ngoni putus. Kita berdoa, mudah-mudahan putus jo ngoni, setang. Woi, pe wae HP baru kata ngana kang? Aha, iyo ces, da dapa di lomba lari. Jago kang, sapa-sapa depe peserta? Kita, polisi, warga deng yang punya HP. Iyo, papancuri kang tu ngana, setang. Malam Aca, ada ba apa? Malam, napa ada babaca ini, ngana dang? Aduh, baku chat deng orang paling cantik di dunia, idaman semua orang. Ada baku chatting deng, lebay sekali anjing. Duh, biasa jo kwa eh, jang ja bagombal malam-malam bagini. Butul komang serius, mar dia belum balas kwa ini, jadi kita chat pa ngana dulu. Ya! Dia no so GR. Percuma aja kau kubawa ke dalam doa, kalau orang lain bawa kau ke dalam kosan. Percuma, memang percuma, Bu. Percuma, Bu. Dia ngana dok bawa pa dia di doa, dok mar orang lain bawa pa dia di dalam kos. Ini lambang beras macam apa ini? Lambang macan di gelang. Receh sekali anjing, anjing. Happy Sunday, Angel. Munafik sekali dok. Ndak baganggu toh kita? Sorry baru balas. Napa apa, Angel? Maksud napa apa? SBB itu sorry baru balas toh? Stop baganggu bangsat. Jadi SBB itu stop baganggu bangsat. Pernah lihat sabong mandi? Pernah no. Bagaimana dia mandi? Pernah lihat sabong mandi? Pernah no. Kong bagaimana dia mandi? Betul juga, betul juga, betul juga. Receh sekali ya, receh sekali. Dia kirim WA pa depe mama. Mak, lucu komang. Lucu, mar kiapa mama ndak tatawa kang? Ndak lucu berarti. Lucu, mar kiapa mama ndak tatawa kang? Dong, ngana memang anak mamba cukur ngana. Menikmati senja di pagi hari sesaat sebelum berangkat ke lokasi. Kon depe foto. Nyanda ada yang salah sih. Nyanda ada yang salah sih ini. Toh? Betul toh? Ini cuma status Facebook biasa orang-orang. Nah, ya, menikmati. Memang Manado receh, receh Manado. Memang receh sekali. Klau, sayang, kita so bahaid. Bernard, syukurlah, sayang. Ih, kamu udah bersyukur. Tantu dok sudah ditindis, kan? Olshop. Aduh, masa kok olshop dijual begini? Nyanda ada yang salah sih, olshop kayak gini. Dia bilang, spray api nerakanya, Kak, cocok buat pendosa seperti kita. Nggak ada yang salah sih, memang betul sih ini, ya kan? Tidak ada yang salah kan? Iya kan? Cocok buat pendosa, dok. Hanya dengan pagi, Dek, kita pe move on yang so 99,9% gagal. Hanya dengan pagi, Dek. Semua gagal, anjing. Jadi, oke, semua boy, begitu aja dulu ta pe video tentang, ya, review-review meme yang receh sekali di Manado ini, ya, Manado receh, ya. Nantikan video-video berikutnya dan, ya, dadah.